ई गवा वहै पनिहवा सँपवा हमरे लुंगिया के निचवा छोड़ दिहिस। जोर जोर चिल्लात हो भइया। मुरहा तो हई है दादा ई, मने हुआँ छोड़ दिहिस। लेके गवा साइकिल का छुच्छी खोल के बर्फ खाइ लेहिस दादा। अरे चंडाल तनिक नहीं, बहुत। अरे कहाँ गयो हो काका, तनी बहरवा निकरो, कहाँ लुकान बैठ हो दादा? काहे क चिल्लात हो? कुछ बतइहो आखिर कि होइ का गवा दादा? कुछ बोलो भइया हमार, काहे क अतना जोर जोर चिल्लात हो भइया? अरे पूत पैदा किहो है दादा कि लकड़बग्घ पैदा किहो है दादा रे दादा? काहे भइया, कुछ कइ आवा अइगुन का दादा? वो चपराहा तो हई है सार। अरे चपराहा नाई काका, अरे कुल गोड़न निकरिगा दादा। ई मुरहा भरे घर है चपराहा दादा। ई चपराहा मुरहा भरे घर है काका। का कई डारिस भइया? कुछ बताओ कुछ, का कई आवा दादा? बताओ भइया। अरे का नाई कई डारिस, जौन ई कई डारिस है दादा, यहका चपराहा, यहका हम बिना मारे आज छोड़ब नाई, चाहे जहाँ लुकान होई दादा ई। हाँ भइया, लड़िकवा तो इनके चंडाल है। एक दिन हमरे साइकिल के छुच्छी खोल के बर्फ खाइ लेस दादा। अरे चंडाल तनिक नहीं, बहुत ज्यादा है, मुरहा भरे घर है। इनका पकड़ लियो भइया, खूब इनका पीटो, खूब अघाय क अघाय काँड़ो, तब ई सोझाई मुरहा सारी। तो भइया बताओ, का किहिस आखिर, का कइ आवा? मुरहा तो हई है दादा, चंडाल है, मुरहा भरे घर हई है, वहका तो हम जनते हैं हम। ई आज सबेरन से काका एक ठौरे पनिहा साँप पकड़े हो, पिपरे के नीचे बैठ और सब लड़िकन का खेल देखावत रहा। हम वही नीचे खाए पिए दुपहरिया मा सोवत रहेन काका। आ ई गवा वहै पनिहवा सँपवा हमरे लुंगिया के निचवा छोड़ दिहिस। मने ई मुरहा सार तोरे लुंगिया के निचवा छोड़ आवा। मने मुरहा तो हई है दादा ई, मने हुआँ छोड़ देस, लेकिन वो लुंगिया के निचवा छोड़ देस दादा। मने तू सभे तो ही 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 हँसत हो दादा, अरे हमार तो जान निकरा जात है। वो गुस्सान रहा दादा, हमका नोच के घायल कइ देस। देहिया भरे मा हमरे आग लाग है काका। हम उनका आज बिन मारे छोड़ब ना। अच्छा है, जहाँ लुकान होइहैं, हम यही ठे बैठ रहबे आज सारा दिन। और हम बिन उनका गोड़ हाथ तूर दिहे छोड़ब ना। आज उनके हम मुराही निकार के तब्बे दम लेबे दादा। आगि लागी है काका, आगि। हम उनका गोड़वा हथवा आज बटोर देबे, तूर देब, तब्बे दम लेब।